དེ་ཅན་ར་ཐོན་ཏེ་ཏག་ཡོང་ལོག་འོང་འདུག་ག། དེ་ཁོང་ཁོ་སྒུག་ཏུ་འགྲོ་གོ་ཁོང་དུ་འགྲོ་གོ་མེད་དེ། འདི་ཅང་པོ་དེ་ཡ། མི་ཁྲེལ་མེད་དེ་ནས། ཁོ་རང་ཕན་ཉིད་ར་པར་ཏེ། This is my home. This is my house. Dormitory is small because ད་ཕུན་ཚོགས་ Sir གྱི་ greenhouse སམ་ད་འདེབས་ཚལ་ཁང་འདི་ད་ལྟ་སྐོར་ཅིག་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། ཁྱོད་ཉི་མ་དར་རྒྱས་ལ་ད་ཁྱོད་རྩ་བ་ལ་ཡིན། Oh, welcome to. ཨ་མ་ད་དེ་ཅི་ཅི་མེད་ནས་བཞིན་འདི། ད་དེ་ག་རེ་ཞིག་ག་མ་འདི་དེ་ད་དེ། It's still alive. ལོ་དེ་ཆུ་དེ་མ་ཡོང་ཅིག་ཡིན་ཀྱང་ད་བི་ཅན་མ་ཡོང་དེ་ཡིན། ཨ་ཅོ། ཨིན་སར་ད་ཧ་གོ་མ་སོང་ལ། འདི་ད་ greenhouse ཟེར་དེ་མ་ལུས་ར་ད། ད་ཤི་ལོ་ཧ་ལམ་ 30 ད། Greenhouse ད་བཟོ་མཁན་ greenhouse ད་འདི་སྟབས་ཅིག་ལོ་དེ་བཟོ་མཁན་མང་པོ་ཡིན་ད་བེད་སྤྱོད་ཐོན་ཡོང་གོ་བ་རེད་ག་པོ་ཡིན་འགྲོ། ལོ་ལ། ཁྱོད་དཀའ་ལས་མང་པོ་རྒྱག་གི། ཁྱོད་ལ། Okay. ད་ད་འདི་ཅི་གོ་དམར་རྩ་གི་ཅི་གོ། དམར་རྩ་རེད། ཨ་མོ་ད་དེ། དམར་རྩ་རེད་ད། ཀོན་ཤེས་ད། ཚང་མ་དམར་རྩ་ག་ཡ། ཨ་མོ། དེ་ད་ད་ཏོག་ཡིན་སྐྱེ་ད་ག་ན་ཅོ་ཅོ། ད་ཏོག་རེ་སྟེར་ཀྱི་ཨ་ཞིང་ངེ་ལེ། སུ་ལེ། ངེ་ནས་ཅི་ད་ཏོག་ར་ཅི་ཏིན་མང་པོ་འོང་ནས། ཡིན་ནི་ཡིན་ནི་ཕལ་འདུག་ཕ་ལོག་ག། ཕ་རོ་ར་ངེ་ཁྱེད་བསྟན་སོང་ཨ་འདི་གོ་རེ། ཨ་མོ། ཁྱེད་ཕོ་ཚོ་ལ་ཚོང་གི་ད། ཨ་ཡ་ཡ། ཚོང་གི་ར་བ། ཚོང་གི་ད། ད་འདི་ཅི་རུལ་མ་ག་འདི་བ་ཤོག་ད་འདི་ཆུ་རེད་ཨ། ལ་ལ་ད་འདི་ཆོག་ད། ད་འདི་གི་ཨ་མོ། འདི་ཁྲོད་ལ་ཀིན་ནེབ་བྱས་ན་ཁུ་མི་ར། ཨ་མོ། Next greenhouse. ད་དེ་ཅི་དམིགས་བསལ་ཅི། ང་རང་ག་ཅི། ང་ན་ལྐོག་རང་འདི་ག་ལ་ལ། ཨ་ལེ་དེ་གུང་ག་གཏོང་པ་ག་ཡི། གུང་ག་ཤོ་ཡི། གུང་ག་ཚོད་ཅུ་ལེ་ཡར་གི་རེད། ཨོ། གུང་ག་ཏམ་ཀིན་རེད། ལ་ལ། ཁམས་ཚན་ན། ཅི་ཏང་དེ་ maintain རྒྱབ་ལེ་ཅི་ཅི་ག་བ་དུ་གང་བ་རེད་ཅི། ག་འདི། Maintain ཅི་ཅི་ཨོ་རང་ནི་བདག་སྐྱོང་ཅིག་གཅེས་སྐྱོང་རྒྱབ་ལེ། ཨ་ལེ་ཨ་ལེ་ད། ཞིང་ནི་མི་འདྲ་བ་དེ་ལ་ཅི། གེ་ཀུ་ཅི་གོ་ཡོད་མ་རེད། ཞིང་དང་མ་འདྲ་བ་ཅིག་གཅེས་སྐྱོང་བྱེད་སྟངས་ཤོ་དེ། ཐག་རྒྱག་སྟངས་ཤིག་ཐག་པ་རྒྱག་སྟངས་ཤིག་ད་ཅིག་མེན་ད་ང་ཚོ་ཁ་ལ་དུ་འདི་ལ་ཁ་ལ་དུ་འདི། འདི་ཚོ་གཏུབ་དགོས་རེད་གེ། ད་འདི། འདི་ཚོ་གཏུབ་པ། དེ། ཨ་ཙི་ཅིག་ཨ་ཙི་ཡུར་མ་ཆོག་རེད་ག་ཨོ། འདི་གཏུབ་ན། ཨ་ནི། side ལས་ལིག་མ་རེད་གེ། ཨ་ལེ། འདི་ཚོ་ཚང་མ། དཔེ་བཞག་པ་ཡིན་ན། འདི་དུ་བ། གཙོ་བོ། འདི་གཏུབ་བཞག་ན། ཁོ་ཚར་གི་མ་རེད། མ་ཚར་བས་ནི་ཨ་ནི་དེ་ལ་ཐུག་གི་མ་རེད་གེ། ཨ་ནི་དེ་འདྲ་འདྲ་བོ་མང་པོ་བྱས་ཏེ་གོ་རེད། ཨ་ལེ་དེ་མང་པོ་བྱས་ཏེ་ནོ་ནོ་ཨེ། ལ་ལ་འདི་ཚང་མ་དག་ཏུ་ད་ད་ཅེ། ཨ་མོ་ཁྱོད་ལུད་མང་པོ་ཅིག་ལུག་གི་ད་ཨ་ཅོ། ལུད་ཤོ་ད་ངས། བཟོས་ནས་ཕང་ཅོ་ལོས་དེ་ད་ད་བར་དུ་ལུག་མེད། ད་ད་བར་ལུག་མ་ནས། ཞེ་དྲག་དེ་དེ་གཞན་དེ་མི་འདྲ་བ་དེ་མང་ཡང་སྐྱེ་འདི་གྱོང་ག་རེ་ཟེར་ན། སྔས་མ་ངའི་ཨ་ཅག་དེ་དུས་སྐབས་སུ་པ་ལགས་མ་ཁོང་ཚོ་སྔས་མ་ང་ཚོ་ལ་འདི་ཡོད་རེད་གེ། བ་མཛོ་འདི་ཡོད་ར། འདི་དེ་ལ་བཞག་བཞག་རེད། ར་ཡིན་ཁོང་ན། ཚོ་ལ་ཁོང་ཚོ་ཁ་ལ་དུ་འདི་ཚང་མ། ལུད་ཁོ་རང་ཡིན་ལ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 ། མེན། དེ་རེད། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ད་ཁྱེད་ལ་ད་འདི་ད་སྔོ་ཚལ་མི་འདྲ་བ་ཅི་ཅི་ཡོད། དམར་རྩ། དམར་རྩ། ཨ་ནི་ special tomato། ཨ་ནི་ tomato ཡ། cucumber། Cucumber. ཨ་ནི་འདི་རེད། Capsicum. Capsicum དེ་དམར་རྩ་དེ་ཅི་ཟེར་དེ་འུར་ཏེ་རེད། Capsicum. ཨ་ལེ་ capsicum शिमला मिर्च। Yes. ཨ་ལེ་ད་ལོ་ capsicum དེ། ཨ་ནི་ this one डल्ले। ཚོང་གི་ད། ད་ཕལ་ཆེར་ན་ངས་འདི་བཙོངས་ནས་ཧ་ལ་ཁ་ཆེ་ཕལ་ཆེར་སྟོང་ 10-15 བྱུང་སོང་། ད་ལོ། ཨོ། ཡག་པོ་ད། གཞན་དག་ང་རང་ཟ་གི་མ་རེད། དེ་ཕྱི་མ་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ང་རང་འདི་ལ་མང་པོ་སྟེར་རེད། ཨ་ད་ཅི་མ་མགྲོན་རྒྱག་ཡ་ལ་ལེ་དཔེ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད་འདི། དམིགས་ བསལ། ད་འདི་དམར་རྩ་འདི་ལེབ་ཏུ་ད་ཟེར་གྱི་ནོ་ག་ཡོད་རེད་འདི་ཡང་། ངེད་ཀྱི་ཁ་ལ་དུ་ཁ་ཚིག་འདི་གྱུར་ཏེ། YouTube ལ་ད་ཡིན་པ། Chinese འདི་ཚོ་དཔེ་ཡག་པོ་བཟོས་འདུག་གེ་འདི་ལ། སྨན་རེད་ལོ་ཡོད། ཁ་ཚིག་གྱོ་ག་དེ། ཁ་མི་ཚིག་དོ། ཨ་ལེ། ཏིས། Europe ཁ་ལ་དུ་ཁེ་ཏིག་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་རེད། Chinese འདི་ཚོ་ཁ་ལ་དུ་འདི་ལ། འབྲས་མཉམ་པོ་ཨ་ནི་ཁ་ལ་དུ། ཕ་ལས་མཉམ་དུ་ཟ་ཡི་འདུག་གས་དེ། ཨ་ནི་ང་ས་དེ་དེ་ལ་དེ། Greenhouse དེ་ཆུང་མི་ད་གེ་ལ་ང་ན་ཁོ་རང་འདི་གི་ནང་ང་ན་ཅ་ཆེན་པོ་གེ་ལ་ང་ན་མོ་ཏོ་ཞིང་ཞིག་ཨེ། ལོང་ཨེ། ཞིང་འདྲ་ཞིག་ཁོ་ད་དེ་ཏིས་ཆུང་དྲགས་ང་ན་རང་ space དེ། ད་ཡང་འདི་ག་འདྲས་བྱས་ནས་འདི་དཔེ་རིང་པོ་ལས་ད་དེ། འདི་དཔེ་རིང་པོ་སྐྱེས་ཡོད་རེད་གས། ད་འདི་འགྲོ་ཤེས་འདི་ནས་ཡང་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། འདི་ལུང་པ་དེ་དཔེ་དྲོན་པོ་ཡོད་ར། ཨོ་རེད། དྲོན་པོ་ཡི་བྱས་ནས་དེ་འདི་དཔེ་མགྱོགས་པོ་སྐྱེས་ལས་རེད། ཨ་ནི་ཨོ་རེད་ཤེས་ད་རོང་རེད། ཨོ་གཞན་ད། དེར་འདི་གི་ཚང་ཀ་ཁོ་ཡང་ space གི་ཡང་ཅིག་སྐྱོན་ཤོར་རེད་འདྲ། ཁོ་ཡང་ལོ་ཅིག་ཡང་ཁོ་ཁོ་ར་ཨེ། ཨ་མ་ལོ། ཡིན་ ན་ཡང་། This is my new jungle. ཁ་ཐུག་ལ་ picnic བཏང་བ་ལ། ཁ་ཐུག་ལ་འདི་ལ། ཆོ་ག་ལ། Very good. Very good. Very good. ཉེན་ཁ་དུ་འདི། ཨ་རོ་ཡ། ཁོ་མ་ལོང་ཨ་ཆོག་དང་། ཨ་ཡོར་ད་སི་མ། ཅི་ག། པག་རོ་པག་རོ། ཨོ་ཧོ་ཨི་པག་རོ་ཅི་པག་རོ། དོལ་ལུང་པར་དེ། སོ་སོ་ལས་ཀ་དེ་ལས་ཐུབ་ན་ཨ་ནི་ཡོང་མི་སྲིད་པ་དེ་འདྲ་དེ་རེད་མི་འདུག། དཔེ་མཚོན་འདི་ནས་ཨ་ནི་བྱི་ཇེར་གྱི་ཨ་ནི་རྒན་ཕུན་ཚོགས་ལགས་ཁོང་ནམ་རྒྱུན་ཨ་ནི་སློབ་གྲྭའི་དགེ་རྒན་ཅིག་ཡིན་པ་ལ། ཨ་ནི་ཟུར་དུ་ཁོ་རང་གི་དམིགས་བསལ་གྱི་དོ་སྣང་ད་དེ་ག་ལ་སོ་སོའི་ཞིབ་འཇུག་ཟུར་སྦྱོང་འདྲ་བོ་གི་ཨ་ནི་དེ་ལ་བརྟེན་ཨ་ནི་སྔོ་ལ་སྔོ་ཚལ་ལ་ད་འདི་རེད་མང་པོ་དེ་སྟོན་ཐུབ་ཀྱི་འདུག། དེ་ད་ལྟ་འདི་ལ་གི་ཨ་མོ་ད་འདི་འདྲའི་མང་པོ་ཅི་ཐུབ་འདུག། དེ་ང་རང་ཚོ་དོལ་ལུང་པ་ལ་ཡང་ད་དེ་སྔོན་ནས་ང་རང་ཚོ་དེ་གི་རིག་པ་དང་སློབ་སྦྱོང་དེ་མེད་སོང་རྐྱེན་གྱིས་ནི་མ་བྱུང་བ་རེད་མ་གཏོགས། ཨེ་ཨེ་ཨ་ཅོ་ཕུན་ཚོགས། རེད་ཡིན་ཆེ། ད་ཟ་ཡི་ར། ཨ་ལེ་ལེ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཟ་དགོས་རེད་ད། མ་རྩ་བག་ཟ་ཡི་ག། མ་རྩ་བག་མ་རེད་མ་རེད། ན། ཡ་ཡ་ཡ། ཅི་པེ་ནོ། ཨོ་ཅེ། ད་དེ་ jungle ཐུག་ར་མ་ནོ་ཧ། ཐུག་པོ་ཅོ་ཏོ་ཅེ། ཨོ་ཁེམ་པོ་ཛ་ལ་དེ་ཁྱེད་འཛམ་གླིང་འདི་ཟབ་སྦྱོང་དགོས་པར་ཁྱེད་ཀྱི་ངོས་ནས་ཅིག་ཧོ་ཏེལ་ཡུ་བ་ཧི་མ་ལ་ཨོ་ཏེ་ཏེ་ཉུང་བ་དེ་ཟབ་སྦྱོང་ལ་ཁྱེད་མི་ད་དེ་ཁོ་ greenhouse ད་རོགས་སྐྱོར་རིང་དེ་མང་པོ་ཐོག་ལ་ཡང་བཟོ་བཟོ་རོགས་དང་ད་སོ་སོ་སྒེར་གྱི་དེ་བཟོ་བཟོ་རོགས་དང་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ greenhouse ཅིག་བེད་སྤྱོད་མང་ཆེ་ཕོ་ལི་སི་དོ་ཟ་ཤོང་དོ་ཉི་མ་གྲོང་པོ་འདུག་ཟེར། ཨ་ལེ་ཨ་ལེ་ཨ་ལེ། དེ་མ་གཏོགས་ཡང་ཅིག་འདི་ད་དེ་དེབ་སྐྱོན་ཅི་ཟེར་གོ། དེབ་ཡབ་རིང་དེ་གི་ཅིག་དཀོན་པོ་འདུག། ཨ་ལེ་དེ་ཁྱེད་ཅོག་ཏུ་བཞིན་དེ་ལྟ་ནི་དེ་ཁྱེད་ཀྱིས་ཅིག་བསླབ་བྱར་བྱ་མྱོང་ག། དེ་ནས་ལོ་ད་ཅིག་ཀྱང་མ་མྱོང་ར། དེ་ཚོ་བྲིས་ཡང་བྲིས་མི་འདུག་ར། རྒྱོབ་ཚང་གི་མི་ཡོང་འདུག་ག། ཨ་ལེ། མར་ཙི་ཇག་ལ་ཅིག་གིན་འདུག། མར་ཙི་ཇག་ལ་ད་ཕ་དེ་ཡིན་དེ། དེ་འཇའ། འུ་རི་མི་ཨོ་རང་ ཆེན་པོ་དེ་བ། ཨོ་རང་ཁོང་ཞིང་གི་བྱུང་བའི། ཨ་རེ་ཡ། ང་ཚོ་ཕ་ཆོས་ས་ལ་ང་ཚོ་དགེ་རྒན་ཡིན་ཚོ་ཡང་ཏིས་ vitamin འདྲ་བོ་བཏབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། ལུག་གི་འདུག་གེ། དེ་ལ། ངས་ཀུ་ཀུ་ཅིག་བཏབ་ཀྱི་མེད། ཁ་ཅི་ནས། གོ་ཡོང་མ་ར་དེ་ལ། མ་ ལམ་པའི་རིང་ཅིག་གོ། མ་ར་མ་ར་གོ་མ་རེད། གོ་མེད་གི། It's all organic. Organic. Insecticides ཡང་འདེབས་མྱོང་མེད་ང་དེ་ནང་ལ། དཔེ་ཡག་པོ། ད་དུང་རྗེས་སུ་ཡི་རང་། ད་དུང་ད་རང་མུ་མཐུད་རོགས་ཡང་ཁྱེད་ཨེ་ཚོ་ལ་ཡང་ཚོང་ཡག་གི་བསམ་བློ་རོགས་ཤར་ན་ཡང་མང་པོ་འདེབས་པའི་ཡང་། ཨ་ཙམ་ཟེར། དམིགས་བསལ་ཚོང་དགོས་རེད་དེ། ཚོང་ཡག་རང་རེད་པས། ལ་ལ། ཨ་ལེ། ཤིག་ལ་ག་ཚོད། དེ་དེ་གོང་དུ་ཆེ་ཆུང་པོ་ཡོད་རེད་གི། Per kg 200 rupees. Per kg. Yeah. དེ་ལ་དེ་སིག་ཚང་མ་བོ་ཡུ་ཉོས་འདུག་རེད་དེ་ཚང་མ། ཁོང་དེ་བས་དེ་ཚང་དེ་རོགས་ཀྱི་མགོ་པ་ཅིག་སྨན་ས་སྔོན་གོ་བ་སྟེར་ཡོད་དེ་ག་ནས་གོ། དེ་ཚང་མ་དེ་ཁ་ལ་དུ་ཞུང་ནི་རེད། ཝེ། ཅ་ལོག་སེ་མེད་ཨ་ནི་ང་དེ། Battery ཆུང་མ་ཤོག། ཨ་མ། ཨ་ནི་འདི་སང་འདི་རེད་ནོ། Capsicum Green Wonder. མར་དུ་བས་ཧི། ཡོ་རོ་བན་ཙོག་ད། འདི་ཅི་གོ་དམ་སྟོན་ད་ཁར་ཙ། སྟོན་ད་སྟོན་ད། ཡོ་འདི་ཆང་ས་ལེ། དེ་ཡུ་ཟ་མ་ཚ་གི། ཨ་མ་ཧོ་ལེ་ཀྱེ་ཡུ་གེ་ཐ་ལོ། ད་འགོ་ཛར་ལོ་མར་བོ།